ང་བཅས་ཀྱི་རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ནང་ལུ་དོན་ཚན་སོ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 ་སྦེ་ཏེ་འཐུ་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་ད་རིས་ལས་རིམ་འགོ་བཙུགས་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་གཞི་ག་ཅི་ལུ་བཞག་ཡི་ཟེར་བ་ཅིན་ད་ཁྲོམ་ལུ་བཞག་ཡི་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་དང་པ་ར་ཁྲོམ་དང་འབྲེལ་བའི་མིང་ཚིག་གི་ཁ་ཐུག་ལས་ཞུ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ད་པར་ཊི་ཧོལ་ཟེར་མི་ཅིག་ག་ར་གིས་མཁྱེན་སྨོ་ལགས། པར་ཊི་ཧོལ་ཟེར་བ་ཅིན་ད་དར་ཁྱབ་ཡར་སི་བ་ཨ་ནི་འདི་རོགས་ཀྱི་ཁ་སྐད་ཨིན་ལགས། པར་ཊི་ཧོལ་ནང་ལུ་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར། ཨའོ་མདང་ཕྱི་རུ་པར་ཊི་ཧོལ་ནང་ལུ་གནམ་མེད་ས་མེད་མི་འཛོམས་ནུག་སྨ་རེ་ཟེར། ཨ་ནི་པར་ཊི་ཧོལ་ཟེར་མི་འདི་ཕར་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ཟེར། སྤྲོ་བ་སྟོན་སའི་གི་ས་གོ་ཨིན་མས་པ་ལགས། ཨ་ནི་འབད་ནི་འདི་གིས་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ཟེར། དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ཟེར། པར་ཊི་ཧོལ་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ཟེར། ཚིག་གྲོགས་ཚུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་སླབ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་མདང་ཕྱི་རུ་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ནང་བཤལ་སོང་སོངམ་ད་ན་གཞོན་ཤོས་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ན་རྒས་ཤོས་ཡང་ལེ་ཤ་ཅིག་ར་འདུག་ཟེར། པར་ཊི་ཧོལ་འདི་ཕར་བཞག་ཞིནམ་ད་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་སྤྲོ་སྟོན་ཁང་ཟེར་སླབ་དགོཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ཕུཊ་བོལ་གྲཱུནཌ་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་ཡར་སི། ད་ད་རིས་ནངས་པ་འདི་རྩེད་རིགས་འདི་ཏེ་ང་བཅས་ར་ག་ཏེ་ལུ་ཡང་ཏེ་འགོ་འདྲེན་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་ས་གོ་ཐེམ་ཐེ་ཁ་ལས་ཕར་ཏེ་རྩེད་འགྲན་འདི་ ཏེ་འབདཝ་ཨིན་པས། ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ད་ཨ་ནི་ཕུཊ་བོལ་གྲཱུནཌ་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་རྐང་རྩེད་ཐང་ཟེར། རྐང་རྩེད་ཐང་ཟེར། དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་རྐང་རྩེད་ཐང་། ཕར་རོགས་ཀྱི་ཁ་སྐད་མ་སླབ་པར་བཞག་ནི་འདི་ཕུཊ་བོལ་གྲཱུནཌ་ཟེར་མི་འདི་མ་སླབ་པར་འབད་ཞིནམ་ད་ང་བཅས་ར་གི་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་རྫོང་ཁ་གི་ཁ་སྐད་ནང་ལུ་ཨིནམ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ རྐང་རྩེད་ཐང་ཟེར། ད་འདི་ཚིག་གྲོགས་ཚུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་སླབ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འབྲུག་ལུ་རྐང་རྩེད་ཐང་ལྕགས་རྩེ་ཡོད་ཟེར། ང་བཅས་ར་འབྲུག་ལུ་ཡང་ད་རྐང་རྩེད་ཀྱི་ཐང་ལྕགས་རྩེ་ཅིག་ར་ཡོད་ཟེར་ཨ་ནི་སྦེ་སླབ་དགོ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་ཟེར། ད་ཨ་ནི་པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་ཟེར་མི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་ཡར་སི་ལགས། ང་ཕར་ཕྱི་རྒྱལ་ཁབ་ལུ་ལག་རྟགས་ཅིག་བཀལ་ནི་ཡོད་པའི་ས་ཏེ་ད་པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་ནང་ས་ཅིག་འགྱོ་དགོ་ནི་ཨིན་པས་ཟེར། པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་ཟེར་མི་འདི་རོགས་ཀྱི་ཁ་སྐད་ཨིན་པས། ང་བཅས་ར་གི་ཁ་སྐད་ནང་ལུ་ཨིནམ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འགྲེམས་ཁང་ཟེར། འགྲེམས་ཁང་ཟེར་འདུག་པ་ལགས། ང་བཅས་རའི་ཁ་སྐད་ནང་ལུ་ང་བཅས་ར་གི་ཁ་སྐད་ནང་ཡོད་མི་འདི་ར་ལག་ལེན་འཐབ་གེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ང་བཅས་ཀྱི་རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་དེ་སྦེ་ཞུ་ཡི། ད་རོགས་ཕྱིའི་ཁ་སྐད་ལག་ལེན་འཐབ་ནི་ཨིནམ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་འདི་རོགས་ཕྱིའི་ཁ་སྐད་ནང་ཡོངས་སུ་རྫོགསཔ་སྦེ་ར་ཚིག་གྲོགས་ག་ར་རོགས་ཁོང་ར་གི་ཁ་སྐད་ནང་ལུ་ཡོད་མི་འདི་ར་ཏེ་ལག་ལེན་འཐབ་པ་ཅིན་ཉན་དགོ་ཡང་བདེ་སླབ་དགོ་ཡང་བདེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ཁ་སྐད་སླ་བསྲེ་སྟེ་གི་སྦེ་སླབ་པའི་སྐབས་འདི་ལུ་ཏེ་འདི་གིས་ང་བཅས་ར་ལུ་ཏེ་ཤུལ་ལས་ཕར་སྐད་ཡིག་དང་ལམ་སྲོལ་ལུ་ཐོ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཕོག་ནི་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཏེ་ང་བཅས་ར་གི་རྫོང་ཁ་ཁ་སྐད་འདི་སླབ་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་སླ་མ་བསྲེ་བར་འབད་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་ཧིང་སངས་ས་སྦེ་ཏེ་ད་ང་བཅས་ར་རྫོང་ཁ་འདི་རྫོང་ཁ་ཉག་ཆ་སྦེ་ར་སླབ་དགོཔ་འདི་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ད་ད་ལྟོ་གི་དོན་ཚན་ནང་ལུ་པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་འགྲེམས་ཁང་ཟེར། འགྲེམས་ཁང་ནང་ལུ་ཡི་གུ་ཅིག་བཀལ་ནི་ཡོད་པས་ཟེར། ང་འགྲེམས་ཁང་ནང་ལུ་ལག་རྟགས་ཅིག་བཀལ་བར་འགྱོ་ནི་ཡོད་པས་ཟེར། ཨ་ནི་པོསཊ་ཨོ་ཕིསི་འདི་ཕར་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་ཞིནམ་ད་འགྲེམས་ཁང་ཟེར་ཞུ་དགོཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ད་སབ་ཇི་བ་ཛར་ཟེར་མི་ཅིག་ང་བཅས་དར་ཁྱབ་ཡར་སི་ལགས། ཁྲོམ་ཁ་རྐྱངམ་ཅིག་མེན་གཡུས་སྒོ་ནང་ལས་ཕར་ཡང་ག་ར་གིས་དེ་སྦེ་སླབ་ཨིན་པས། དར་ཁྱབ་དེ་སྦེ་ཡར་སོང་ནུག་ལགས། སབ་ཇི་བ་ཛར་ཟེར། སབ་ཇི་བ་ཛར་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་ང་བཅས་ར་གིས་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་ཟེར་ལགས། ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་ཟེར་སླབ་དགོཔ་ཨིན། ད་ཚིག་གྲོགས་ཚུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་སླབ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་མི་ཐང་མེདཔ་ཅིག་སྤུངས་ནུག་ཟེར། ང་ཁ་ཙ་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་སོང་སོངམ་ད་མི་ཐང་མེདཔ་ཅིག་ཚོད་བསྲེ་ཁྲོམ་ཁ་ལུ་སྤུངས་ནུག་ཟེར་ང་བཅས་ར་གིས་སླབ་དགོཔ་འདི་ཨ་ནི་སྦེ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། དེ་ལས་ཅིག་ད་ཧོ་ཊེལ་ཟེར་མི་འདི་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་དར་ཁྱབ་ཡར་སི་ལགས། ང་ཧོ་ཊེལ་ནང་ལུ་འགྱོ་དགོ་པས་ཟེར། ཧོ་ཊེལ་ཐོབ་ནི་ཨིན་མས་ག་ཟེར། སྡོད་སའི་གི་ས་གོ་ཅིག་འཚོལ་དགོ་ནི་མས། ཧོ་ཊེལ་ག་དེ་སྦེ་འདུག་གོ་ཟེར། ད་ཨ་ནི་འབདཝ་ད་ལུ་ཧོ་ཊེལ་ཟེར་མི་འདི་རོགས་ཀྱི་ཁ་སྐད་ཨིན་པས། ང་བཅས་ར་གི་ཁ་སྐད་ནང་ལུ་ཨིནམ་དོ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཟ་ཁང་ཟེར། ང་བཅས་ཀྱིས་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་ཟ་ཁང་ཟེར། ད་པདྨ་ཟ་ཁང་ནང་ལྟོ་ཟ་དེས་ཟེར་སྨོ་ལགས། ཚིག་གྲོགས་ཚུ་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་འབད་བ་ཅིན་པདྨ་འདི་ཨ་ནི་ཟ་ཁང་ནང་ལུ་ལྟོ་ཟ་དེས་ཟེར། ད་ཨ་ནི་སྦེ་དར་ཁྱབ་གཏང་དགོ་པའི་གི་ཚིག་འདི་ཧོ་ཊེལ་ཟེར་མེན་པར་འབད་ཞིནམ་ད་ཏེ་ཟ་ཁང་ཟེར་སླབ་དགོཔ་ཨིན་ཟེར་ཞུ་ནི་ཨིན། ལགས་སོ། ད་ད་རིས་ང་བཅས་རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་ནང་ལུ་དོན་ཚན་འདི་ཁྲོམ་དང་འབྲེལ་བའི་གི་ཁ་ཐུག་ལས་གཞི་བཞག་སྟེ་གི་སྦེ་རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ཨ་ནེམ་ཅིག་སྦེ་མཇུག་བསྡུཝ་ཨིན། ད་ན་བུ་གིས་ཡང་ཏེ་ང་བཅས་ར་རྫོང་ཁ་སླབ་པའི་གི་སྐབས་འདི་ལུ་ང་བཅས་རའི་གི་རྫོང་ཁ་ཉག་ཆ་སྦེ་ར་སླ་བསྲེ་མེད་པར་འབད་དེ་གི་སྦེ་ཏེ་སླབ་དགོཔ་འདི་གནམ་མེད་ས་མེད་ཁག་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི་ལགས། ཨ་ནི་ཁག་ཆེ་དགོ་པའི་གི་གནད་དོན་འདི་ང་བཅས་ར་ག་ར་གིས་མཁྱེན་དགོ། འཛམ་བུ་གླིང་ནང་ལུ་ག་ར་གིས་ཆ་བཞག་ས་ཅིག་དང་ཏེ་དཔེ་ལྟ་ས་ཅིག་ཨིན་མི་འདི་ང་བཅས་ར་གི་སྐད་ཡིག་དང་ལམ་སྲོལ་འདི་གཉིས་ཨིནམ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་འདི་ཚུ་ང་བཅས་ཀྱིས་ལེགས་ཤོམ་སྦེ་བདག་འཛིན་འཐབ་སྟེ་གི་སྦེ་དར་ཁྱབ་མ་བཏངམ་འདྲཝ་ཅིག་འབད་བ་ཅིན་ཤུལ་ལས་འདི་གི་ཉེན་ཁ་སྦོམ་སྦེ་ར་ཏེ་ཐོན་འོང་ཟེར་ཞུ་ནི། དེ་འབདཝ་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ང་བཅས་རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་ཕུལ་མི་འདི་དོན་དག་གཙོ་བོ་འདི་ལས་བརྟེན་ཏེ་གི་སྦེ་ཨིན། རྫོང་ཁ་སླབ་ཐངས་ཀྱི་ལས་རིམ་འདི་ལུ་སྤྲོ་བ་དང་འདོདཔ་བསྐྱེད་དེ་གི་སྦེ་དར་ཁྱབ་མཛད་གནང་མི་འདི་ལུ་ཧིང་དྭངས་མའི་དཀྱིལ་ལས་ར་བཀའ་དྲིན་ཆེ་ཟེར་ཞུ་ནི།